Teing hang de meu caro kin ise matuas. Tei kin Mori agu Ngaran. Rantang manga watang lamba kawe hang, rantang manga ronggo do'ong kawe bombo. Takung kin naga tana. Boto manga watang lamba kawe hang, ronggo do'ong kawe bombo. Te suan. Eme takung ase kae weki, nai anggit kin tuka leleng. Ngo nio kat, pa'am sili mai cumang kerja. Ngo nio kat cumang. Toe manga watang lamban. Toe manga ronggo do'ong. Teing beang gerak. Dumpu hitu te nuk. Manga hitu te nanang. Oh. Cai hitu te ndai. Kira-kira itu. Io. Dumpu le hau laing bate nuk. Manga hitu nana, laing bate nanang. Laing bate nanang. Ya, terus bagaimana? Terus kin bo tombo dite. Hitu pia. Ne leso ho'o ga. Leso ho'o ga. Toe cumang ngai masuk one pikiran dise matua su tadi. Ai le tentang hitu teing hang. Te ha cocok one ke lise ko, lise pamble. Ai, bo kat nggo, ise ema dite kin kat. Ko, ne nggo ami ho'o ata lako one tem baru tu dakon. Manga tae cama pikiran dakun, manga ata toe caman. Hitu tara toe caman. Ai ntaung weru ho'o, lalong bakok taung. Data ipo teing hang kolang, sopi ntaung ho'o kaku nana manuk cepang manga. Nggo bara dakun, co tara nggo'on kat teing hang kolang. Manuk cepang ko sebenarnya, ai daku kudut ejor ne tem beo kali pa'n ne tent tana. Ejor ne tem beo pa'n ne tent tana. Kudut pa'n ne tent tana. Kudut lalong rombeng. Hitu pati hitun ge, apa, ma do nana. Co ase kae so'ot ngo, apa ngasang, kawe hang bara wengko weki lau tana tadang ho'o ga. Misalnya lau Kalimantan, lau Malaysia, ko lau Papua ho'o ga. Tedeng kita misalnya lima enem ntaung dise lonto one tana. Perlu ko co pande kole dise ne acara ne hitu. Anak. Eme one ka'eng one tana data ga. Io. Co, ai materi ini hitu kole. Co, eme ce'e ho'o ta. Ne nggo ise ke'e so'o pe'ang. Ntaung weru so'o pande pe'ang. Pande. Tala manga batas nggo one ta ema, eme ca ntaung wa ga hitu po pande, ko sua ntaung wa ga. Ko ne ca ntaung lise pe'ang. De ase ne mese ho'o. Pe'ang ni asi. Pe'ang Kalimantan ise. Ise ce'e ho'o. Oh, oe. Nggo wa tae laku nana. Teing hang de meu, teing hang kawe salang kawe mose. Agu takung ase kae weki. Teing hang de meu caro kin ise matuas. Tei kin Mori agu Ngaran. Rantang manga watang lamba kawe hang, rantang manga ronggo do'ong kawe bombo. Takung kin naga tana. Boto manga watang lamba kawe hang, ronggo do'ong kawe bombo. Te suan. Eme ka'eng tana data, neka ali le hau, ali lau sata. Asi hitu. Hitu de hembur le de tubur lau. Hiang cama tau. Hiang cama tau. Momang cama tau. Sopan cama tau. Hitu te toing kita. Te suan. Ka'eng tana data neka hemong mamur takung ase kae weki one paling tokos. Apa bendan? Manuk lale, takung ase kae weki hitu. Kudut ka'eng le keca, duat gula, we'e mane. Karena ni tentang? Toe ta, eme ntaung weru. Eme toe takung ase kae weki, berarti ngo ne tuntung hang data ya. Tuntung hilang data. Hilang data, ya. Hitu betuan. Eme takung ase kae weki, nai anggit kin tuka leleng. Ngo nio kat, pa'am sili mai cumang kerja. Ngo nio kat cumang. Toe manga watang lamban. Toe manga ronggo do'ong. Teing beang gerak. Dumpu hitu te nuk. Manga hitu te nanang. Oh. Cai hitu te ndai. Kira-kira itu. Io. Dumpu le hau laing bate nuk. Manga hitu nana, laing bate nanang. Laing bate nanang. Cai? Cai nana, ai hitu muing. Luar biasa. Nia poro nai anggit hitu, tuka leleng. Ce'e hi ne ase kae weki ho'o ta. Bina, ase kae weki te bina ba. Bina, bina pe'el sina. Misalnya eme ata rona, manga inewai. Inewai. Eme inewai, ata rona. Oh, gitu. Itu, pasangan. Hitu jok nggo one tanan. Eme manga ne pila inewai hitu. Cama ne ho'o ite kole model hia. Hau bo ne wie, ne wie daku lako inewai hitu. Batar rata. Eme inewai pucu bokok. Eme toe bae le hia ngasang takung ase kae weki ho'o, inewai bodok. Hitu tae dami tua ho'o hitu bina ba. Bina ba, bina pe'el sina. Karena eme toe manga bina pe'el sina, berarti toe manga mese bekek, toe penong tanggong. Toe ita kan cibal, toe pengamane. Ata poli ator le tana lino hitu. Eme nggo nai anggit tuka leleng, ase kae weki. Apa kat, pala ja para te tong watang lamban. Husur dumpu ke hamar manga. Haeng kami. Eme ejor ne tem beo tai. Watu rana rembong porong lata ronto leok. Watu pogol porong lama do. Toe manga do'ong. Rana rembong porong la porong lata ronto leok. Watu pogol porong lama do. Hitu sepe go'et situ. Kawe kat go'et situ, bo toe manga. Mina kat tiba ada apa, nisang kat nai. Nah, gitu. Hitu tae nggo nana pake kin mangkeng cake salang bea. Hitu. Mangkeng cake salang bea. Mangkeng cake ho'o ne apa, porong neka manga watang lamban, ronggo do'ong. Mangkeng cake hitu poli beang lise matua ga. Salang ata poli palong. Salang pe lakon. Mungkin istilah hitu go palong salang lako. Palong salang beang gerak. Pancing karing. Itu dua istilah luar biasa ini. Neka manga meriak weki, neka manga wel mose. Eme ka'eng tana data, neka daku ngong data. Eme data, data muing. Itu bawa kembali bawa one ria danak begitu ema. Berarti ya perlu kole pande lise ase kae ta ya harus. Eme lima ntaung ne hitu lon kapan ya? Pande. Takung ase kae weki. Ase kae weki. Jadi co pande ho'o hitu ema, bersama ne nggo pande ce'e. Misalnya Pande masing kat. Kreba pe'ang ga. Oe, dami tong wie pande ce'e ge. Dise kole ga. Pande le meu nana. Ai daku ce'e pande. Ini pande. Rekam le meu tudak laku pe'ang. Ngance kole ne hitu. Io, rekam. Rekam le meu. Sudah. Eme cau manuk meu ga. Ngance manuk apa ko taung? Manuk bakok kat ntaung weru. Empa ya manuk. Eme takung ase kae ayam pedaging ko. Toe ta, manuk lalong biasa. Toe bo manuk ayam pedaging. Hitu bo hari apa sebenarnya? Manuk bakok nan. Berarti harus agak jukin pening. Lalong bakok laku. Kakor ne hau lalong bakok eta ngando laku. Hitu ya tae takung ase kae weki, takung ntaung manga ca ntaung weru lalong bakok. Kudut gelok kem beo. Kudut gelok kem beo. Neka manga meriak weki, neka manga wel mose. Hitu lalong bakok ho'o kudut cau sot te ita, kawe sot te ita. Cau sot te ita, kawe sot te ita. Luar biasa. Terima kasih, Marin. Terima kasih, wale dia. Latang ta ho'o, episode ya pertama.